¿Sabías que la lactancia materna no solo alimenta, sino que también protege y fortalece el vínculo con tu bebé? Dar pecho es dar amor, nutrición, salud y una defensa natural contra muchas enfermedades. Durante los primeros 6 meses, la leche materna es el alimento ideal. Contiene todo lo que el bebé necesita para crecer sano y fuerte. En la Semana Mundial de la Lactancia Materna recordamos nuestro compromiso. Prioricemos la lactancia construyendo sistemas de apoyo sostenible. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu, vigilado Supersalud. ¿Pütüjaa aa'u tü achuje'eraakat nnojolüin ne'e shiain niküin chi jo'uukai? Shia süpüla aa'inmajüsü nia süpüla watta saalii wanülüü nünain chi jintüikai. Paapüle püchira nümüin, aapüsü pia anaa, aapüsü pia talataa aa'in, aapüsü pia emiraa, aapüsü pia loto'o akuaippa, süpüla anainjachin nia watta ka'i suulia watta saalii wanülüü. Su'unnaa tü palajatkat aipirua kashi, tü chiirakat shia anasükat ma'i eküülü nüpüla chi jo'uuchonkai. Müsüjese naa'inrajatüin jia waneepia süpüla anainjachin nia, müle'uinjachin nia, katsüinjachin nia watta ka'i. So'u semaanakat tüü sulu'u mmakat süpüshua'ale sükaliakat tü achuje'eraakat, sotüinjatü jaa'in. Palajana'ale'e ma'i tü achuje'eraakat, waa'inmajiraainjatü wayakana wapüshua süpüla anainjatüin shia. Sünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.